Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Пенсионнӧй фонд тӧдсӧтӧ велӧтчиссезӧс пенсионнӧй грамотностькӧт. Кад заптыны тӧв кежӧ рябина, кытшӧм витамина рецепттэзӧн торйӧтчӧны хозяйкаэз. Кудымкар да Кудымкарскӧй район сьӧрті Пенсионнӧй фондлӧн управленнё чулӧтіс пенсионнӧй грамотностьлісь лун. Быд ар Пенсионнӧй фондлӧн управленнё примитӧ ас дынас велӧтчиссезӧс и студенттэзӧс да организуйтӧ ны понда пенсионнӧй грамотностькӧт тӧдсасян лун. Эттшӧм традиция управленнёын чужис 2011 годӧ. Специалисттэз адззисӧ сы пытшкын колана мог. Мы проводим экскурсию и знакомим с организацией работы в Пенсионном фонде как государственном учреждении. Интересно, потому что класс к нам пришел химико-биологической направленности. Вот, и поэтому мы пригласили врача, который недавно вышел на досрочную пенсию. И так как дети, получающие такое образование, их будущее тоже, скорее всего, медицина, им было очень интересно. Окружнӧй больницаись хирург и челядь коласын шогмис конструктивнӧй диалог. Сы коста нія сразу, туйӧ шуны, кутісӧ кык кӧчӧс. 11-ӧт профильнӧй классісь велӧтчиссез тӧдсасисӧ врач-хирурглӧн профессиякӧт. Тӧдісӧ, киннэз да кӧр вермасӧ петны пенсия вылӧ одзжык и кыдз лыддьӧны нылісь стаж. К нам приходил на экскурсию, на беседование хирург окружной больницы. Он очень хорошо нас проинформировал, заинтересовал, и нам очень сильно понравилось. Да, так как это наша будущая профессия, так мы в химико-биологическом классе, и поэтому нам это как-то по жизни пригодится, и зная то, что эта пенсия будет в нашем будущем, ну, нам это интересно. Нас провели по некоторым кабинетам, в которых мы узнали множество всего интересного и познавательного. И теперь мы будем больше знать о нашей будущей пенсии. Нам бы хотелось видеть пенсию, чтобы мы вышли на нее пораньше, так же, как хирург окружной больницы, и иметь ее достойную. Да, чтобы не жаловаться. У нас она должна быть большой. Ну кто этого не хочет? Пенсионнӧй грамотностьлӧ козьналӧм лун чулалӧ не только экскурсияӧн управленнёлӧн стенаэз пытшкын. Сентябрь месяцӧ Пенсионнӧй фондісь уджаліссез чулӧтӧны занятиеэз карись школаэзын да техникуммезын. Октябрь месяцӧ петасӧ Кудымкарскӧй районісь велӧтчаніннэзӧ. Сідзжӧ уджалӧ онлайн-курс для школьников о пенсии. Услуга доступнӧй быд морт понда. Традиционно Пенсионный фонд к этим мероприятиям разрабатывают вот такой учебник «Все о будущей пенсии», который помогает учащимся больше узнать, как начисляется пенсия, из чего она будет состоять, потому что они должны понимать, что начиная с первого дня работы они уже начинают формировать свой пенсионный счет. Кыдз шуӧны специалисттэз, кад ӧні сэтшӧм, что думайтны пенсионнӧй счёт йылісь колӧ томсянь. Том пӧлӧс ныкӧт согласитчӧны и желаннёӧн участвуйтӧны эттшӧм мероприятиеэзын. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарскӧй районісь культуралӧн керку пондӧтчис зорӧтны виль проект. Осмотритесь, потом я вам кое-что расскажу немножко и за работу. «Свет» нима проект пытшкын здоровье сьӧрті ограниченнӧй возможносттеза челядь локтісӧ Белоевись народнӧй мастер дынӧ медшӧр могӧн — тӧдсасьны сы уджӧн. Проект реализуйтчӧ Пермскӧй крайись культуралӧн министерство отсӧт дырни. Мы в районе только в течение последних 3 лет начали проводить новогодние мероприятия и увидели, как они радуются, как они оживают на наших мероприятиях. И поэтому, проанализировав вот всю сложившуюся ситуацию, мы решили разработать вот такой проект — клуб с ограниченными возможностями здоровья «Свет». Почему свет? Свет вот именно радости вот этих детей, надежды родителей и свет тепла, которые их окружают. Эта мероприятиесӧ народнӧй мастер чулӧтіс гортас, аслас мастерскӧйын, кытӧн быд челядёк вермис керны ас киӧн сёйись ошӧс нето кувшин. Все лепятся в основном из одного комка. Прикрепляются только потом в редких случаях уши, глазки, ну, то есть декор какой-то сверху. Само животное лепится из одного комка. То есть изначально мы вытягиваем шею с вами и голову. То есть вот у медвежонка шеи практически нет, поэтому вот, можно сказать, мы делаем голову. Кыдз торйӧтчис Кувинскӧй коррекционнӧй школаись велӧтісь, этшӧм мог лоӧ коланаӧн быд пырся, сідз кыдз челядь вермӧны тӧдмавны виль кужӧммез, осьтӧны ас пытшкын эта вотӧдз тӧдтӧмсӧ. Наши дети немножечко особенные, но если вы их увидите в коллективе других детей, вы их даже не узнаете. Они у нас ровно такие же, как все остальные дети, просто у них немножко по-другому восприятие. Конечно, детям нравится, если посмотреть сейчас на их работы и на их лица, понятно, что им все очень нравится. Сегодня направились сюда в предвкушении чего-то нового, чего-то интересного. Это будет только первый шаг сегодня у них, а может, потом они дальше пойдут в этом направлении и будут такими же мастерами, которые нам сегодня дают мастер-класс. Татчӧ локтісӧ челядь Белоевскӧй да Кувинскӧй коррекционнӧй школаэзісь. Быд локтісьлӧ, нельки велӧтіссезлӧ, вӧлі сьӧлӧмви видзӧтны мастер-класс, керны ас киӧн сёйовӧй чача. Мастер-классэз чулалісӧ гажӧн, ӧд челядь вермисӧ уджавны ордчӧн тӧдса мастеркӧт, кӧда быд пырся торйӧтчис аслас кужӧммезӧн. Мне кажется, что работа с глиной увлекает детей всех возрастов. Во-первых, это развивает мелкую моторику рук, то есть и не только руки развиваются, но и мозг. Вот, в общем. Во-вторых, это все-таки очень древнее ремесло, и это не случайно. Вот. Это значит, второе важнейшее, что тут происходит, это передача традиций каких-то. Вот. Не просто ремесла, но вот когда мы уже на более продвинутых этапах работаем, то там уже какой-то декор появляется. Это вот уже идет передача традиций. Велӧтчиссез эзӧ повзьӧ ремеслоись, быдыс охотаӧн кывзіс мастерлісь кыввез да пешліс асьсӧ ассяма творчествоын. Нужно сперва его это прилепить в центр, намочить руки, а потом и глину. Включить этот переворот, чтобы крутилось, и выдавливать, чтобы на месте было. Челядёккезлӧ дыр кежӧ пуксяс юрӧ эта пантасьӧмыс. Мукӧдыс мӧдӧны одзлань велӧтчыны мастеритны глинаись быдкодь бытшӧмторрез. Мне здесь понравилось лепить вот такого медвежонка. Вот такой он у меня получился. Проект пондасӧ зорӧтны одзлань. Вачкисяна мастер-классэз чулаласӧ этнокультурнӧй центрын, сэтчин жӧ мыччаласӧ концерт. Автор корӧ, медбы удж ограниченнӧй возможносттеза челядькӧт муніс не только проекттэз пытшкын, но и быдлунся оланын. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын пондӧтчисӧ цифруйтны важ документтэз. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей ньӧбис планетарнӧй сканер и ӧні паськыта пыртӧ сійӧ уджӧ. Этшӧм сканер отсалас сохранитны потомоккез понда история. Одна из важнейших функций музея — это сохранение культурного наследия. С этой целью в научно-краеведческой библиотеке Коми-Пермяцкого краеведческого музея началась оцифровка ценных документальных источников. Сохранение ветхих изданий, имеющих огромную значимость, возможно только благодаря переводу в электронную форму. С помощью планетарного сканера, приобретённого музеем в прошлом году, мы можем сканировать документы большого формата. В этом году уже оцифрованы сохранившиеся номера окружной газеты «Гӧрись», «Пахарь», за 27-й и 28-й годы. Также в этом году ещё будет оцифрована подшивка за 29-й год. Планетарнӧй сканер керӧм важ историческӧй документтэзлӧн оцифровка понда. Музейын сканируйтісӧ ни «Гӧрись» нима газеталісь 27-ӧт год. Ӧтік подшивкаын вӧлі 79 газета. Оцифровка пырйӧт муніс и 29-ӧт годӧ петӧм «Гӧрись». Ӧні сотрудниккез уджалӧны 28-ӧт годкӧт. Сканированнӧй материаллэз гижӧны диск вылӧ. Дисккез мунӧны музейлӧн библиотечнӧй фондӧ и фотодокументальнӧй архивӧ. Одзлань виль техника пырйӧт цифруйтасӧ газета «По ленинскому пути», быдӧс важ районнӧй газетаэз и кутчисясӧ небӧггез бердӧ. Уджлӧн объём паськыт, но небӧм сканер отсалас тыртны колана мог. Локтіс кад ӧктыны рябина. Мый лӧсьӧтӧны эта ягӧдісь, тӧдіс миян съёмочнӧй группа. Шӧма да курыткодь ягӧд видзӧ ас пытшкас уна витаминнэз, кӧдна колӧны кӧдзыт ар коста. Сійӧн быд хозяйка заптӧ рябинасӧ унажык, медбы тырмис и кузь тӧв кежӧ. Талун пелысь ягӧдісь керӧны быдкодь чӧскытторрез: пирӧггез, компот да варенньӧ. Сідз Левина деревняись инька быд год эта коста гӧститӧтӧ ассис гортіссесӧ рябиновӧй пирӧггезӧн. Пирӧггесӧ кервывім, сэки даже и чочком пизьыс эз вӧв, обычнӧй ржанӧй мукаись. Тоже раскатывали, кервисӧ обычнӧй, вот, перегибали этӧ пирӧгсӧ, и кервис баба жӧ менам открытӧй пирӧг. Просто рябинасӧ сэтчӧ тэчас, края защипает и сахаром подсыпали. А этӧ тестосӧ мийӧ готовитім, дрожжевӧй тестоыс. Керам сначала опара, босьтам 50 грамм молока, сэтчӧ пуктам ложечка дрожжи сухӧй и сахар ложка. Кӧр сія поднимается, сэсся ми замешиваем тесто. Эта бӧрсянь инька торйӧтӧ сійӧ кык тор вылӧ, быгрӧтӧ да пуктӧ эта вотӧдз мавтӧм виӧн сковородка вылӧ. Ӧні колӧ керны начинка. Эта понда рябинасӧ бӧрйӧны да миссьӧтӧны. Сы бӧрын ягӧдсӧ сорлалӧны песӧкӧн, сувтӧтӧны би вылӧ, медбы песӧк сыліс, а ягӧддэз небзисӧ. Начинка позьӧ тэчны лӧсьӧтӧм тесто вылӧ. Мӧдік тестолӧн тор сідзжӧ быгрӧтчӧ, пуктіссьӧ ягӧд вевдӧрӧ. Пирӧглісь дорсӧ инька чеплялӧ, медбы эз пет сокыс. Пирӧгсӧ готовӧйсӧ сетам мийӧ сувавышны минут 15-20, чтоб сія вептісис. И после этого сійӧ мийӧ мавтам кольтьӧн. Мийӧ сувтӧтам сійӧ духовкаӧ на 200 градусов и сувтӧтам на 30 минут. Пирӧгсӧ миян семьяын любитӧны. Мийӧ часто пӧжаам пирӧгсӧ, кӧр ягӧдыс эм, пукаам за столом в семейной обстановке, отдыхаем, чай юам. Эта чӧскыттор понда оз ков уна сьӧм да кад. Эд быдӧс, мый колӧ пирӧг лӧсьӧтӧм понда, эм керкуын. Чӧскыт дука да полезнӧй пӧжас радейтӧ и учӧт, и ыджыт. Рябиновӧй пирӧг пыр отсалас, если локтасӧ гӧссез. Ӧтік час, и чӧскыттор готов. Сідзжӧ Галина Ивановна рябина отсӧтӧн веськӧтчӧ шогӧттэз коста. Рябинаысвись используют для лечения корасӧ, для сосудов головного мозга керӧны отваррез. Тоже сійӧн изредка да пользуюсь. Ну и компотнас балуемся, особенно после бани. Ӧддьӧн бур, жажду снимает. Пелысь ягӧдісь сідзжӧ керӧны компоттэз. Эта понда ягӧд бӧрйиссьӧ да миссьӧтчӧ, сы бӧрын тэчсьӧ банкаӧ. Торйӧн лӧсьӧтчӧ сироп, кӧдӧн кисьтӧны тэчӧм рябинасӧ. Эттшӧм чӧскыт компотыс сьӧлӧмви быдӧс семьялӧ. Керам ӧні сироп, на 3-литровую банку мунӧ 400-500 грамм сахара. Сійӧ ваын пизьӧтам и прямо кипятокнас заливаю. И пӧдна капроновӧй крышкаӧн, и сувтӧта ме нійӧ под шубу. Отирын пелысь пукӧт йитӧм уна примета. Сідз, если рябиналӧн листтэз вежӧтісӧ эшӧ гожумӧн, то тӧв лоас кӧдзыт, а если ягӧд шогмис уна, то тӧв лоас кузь да мороззэза. Рябина быд пырся кольччӧ колана да полезнӧй ягӧдӧн. Кӧть пелысь шогмис таво неуна, но быд хозяйка заптіс сійӧ аслас могӧн. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.